Yella yiwwas yiwen yekfa-d leqraya, yuɣal yufa-d lxedma di yiwet n lluzin n lqecc. Netta d axeddam, ixeddem bien, tranquille, yettaɣ tajernaṭ-is. Almi d yiwwas yessen yiwet, tagi yessen tesɛa idrimen mliḥ mliḥ. Yuɣal ur tesseqneɛ ara s lxedma-nni-ines. Tprupuzi-yas-d ad t-tawi ar lluzin n baba-s. Tenna-yas, zeɛma ass n lḥedd ilaq ad d-tekkreḍ zik, i wakken-nni ad truḥeḍ ad tebduḍ lxedma di lluzin-agi n baba. Argaz amcum yekker-d s nniya-s, akken kan i yebda abrid, iruḥ ad yezger kan tḥewṣ-it tkerrust, tḥuza-t yiwet nniḍen. Mi t-tḥuza akkenni, tdewwer akk fell-as. Meskin yuɣal gezmen-as aḍar, tinna mi twala akken s yiwen uḍar, tenna-yas c'est bon, tufa-yas-d ssebba, tenna-yas ḥersen-iyi deg uxxam ad aɣeɣ mmi-s n xali. Ma d netta, yeqqim akken meskin di l'hôpital. Tin akken i t-iḥuzan, seg wasmi i yekcem l'hôpital, leɛmer i teqqim ur truḥ ara ɣur-s, parce que texleɛ, tefqeɛ, tout d'abord tefqeɛ, umbeɛd tɣaḍ-it, netta yesɛa wagini à peine waḥed 25 ans. Le temps i yella di l'hôpital irkelli, nettat tettruḥu chaque jour, dans le sens, am akken-nni tezga ɣur-s. Almi d asmi d-yeffeɣ, ur d-yewwiḍ s axxam, ceggɛen-as tabrat si lɛesker, nnan-as ad tesɛeddiḍ l'armée. Yuɣal netta mi sen-yexdem, iceggeɛ-asen adosi amek yegzem-as uḍar, yufa-d iman-is belli c'est bon, semmaḥen-as. Akken waḥed ssmana teṭṭerḍeq la caserne-nni, tella une station de gaz dinna teṭṭerḍeq. Donc han déjà yejber-it Rebbi ɣef lḥaǧa-agi. Ma d lluzin anda akken iruḥ ad yexdem, teskerker waḥed 3 mois neɣ 4 mois tekcem faillite, felsen. Yuɣal-d, yufa-d iman-is taqcict-nni i t-iḥudren akkenni. Yuɣal myussanen, mseɛdalen, tuɣ-it. Ma d tin akkenni i t-yeǧǧan akkenni, tufa-d iman-is tuɣal lluzin-nsen faillite, gguran-d deg ukridi. Ma d nettat tufa-d iman-is yebra-yas wergaz-nni, mmi-s n, as-qqareɣ mmi-s n xali-s-nni i tuɣ yebra-yas. Gguran-d i les problèmes. Donc, ur teẓriḍ anda yella leṣlaḥ, ya lukan ar usegrireb. Ad neqbel kan lmektub-nneɣ.